Ye ntonda kuvanda na beno, kuyala bantima na beno, ye mpi mafamilia na beno. Bubu ikele lumingu ya tanu ya mvu B. Na lumingu ya bubu, beto takuwa na mikanda ya santu inki mutindu Nzambi ya ngolo yonso kele kubelula bankwa ntima mpasi, kele kuvutula kiese, kele kusadisa bo na kuyamba yandi konso kilumbu, yo vanda na ntangu ya mpasi, yo vanda na ntangu ya kiese, kuyamba Nzambi ya kieleka. Yo yina na mukanda ya ntete ikele mukanda ya Yobo. Beto ke zaba mbote-mbote inki mutindu Yobo kuvandaka nsadi ya Nzambi, Nzambi sambulaka yandi, yandi zwaka mambote mingi, yandi vandaka ti bana na yandi, yandi vandaka ti nkento na yandi, kansi bima yina yonso fioti-fioti, yonso kumanaka. Bana na yandi kufwa, nkento na yandi kufwa, mambote na yandi yonso yo kumana. Bantu yandikaka kuseka yandi: Nge kele muntu ya Nzambi, yayi mampasi me katuka wapi? Yobo vandaka kumona ve yandi ta kusala nki. Bilumbu vandaka kukuma nda. Mpimpa vandaka kukuma nda. Yandi ke kudituba yandi mosi: Mpimpa tamana nki mutindu? Ntangu ke kuma nswalu-nswalu ve na kumana nki mutindu? Bampangi bakristu, bana ya Nzambi, beto ke kuzaba yo mbote-mbote. Kana ntima kele na mpasi, kana nge kele kumona kaka mpimpa na luzingu na nge, kana nge kele kumona diaka mwini ya kieleka ve na luzingu na nge, muntu na muntu kele kudiengaka mbundu. Yandi ke yandika kudiyula yandi mosi: Sambu na nki Nzambi mene kuboya yandi? Sambu na nki Nzambi mene kubika yandi? Kansi Nzambi ke bikaka ata muntu mosi ve. Kele na luzingu na beto, beto kele kukuka ve na kundima, ye na kuyamba mampasi bonso nzila ya Nzambi kele kutubila beto. Bubu yayi ikele mbandu ya nene Yobo kele kutuba: Mfumu Nzambi, luzingu na mono mene kuma bonso kaka mupepe ya mpamba. Mono me kuma kaka kima ya mpamba. Mono ta kusala nki? Mambu yina yonso Nzambi ta kusambula yandi diaka. Yo yina na luzingu na beto, yo vanda mpasi nki mutindu, beto fwete kutelama ngwi. Beto fwete kuyilama konso ntangu na kundima yo, ye na kukwikila ya kieleka, ye na kusa kivuvu nde Nzambi ta sambula beto kaka. Nde Nzambi ta pesa beto ngolo ya kundima mampasi. Beto ke zaba nde bantu mingi kele na mpasi. Beto ke zaba nde nsi ya Afrika kele na mpasi. Beto ke zaba nde nsi Congo Démocratique, ntete-ntete yo, bubu yo kele na mpasi. Na banzo yonso bidilu kaka. Na banzo yonso nzala kaka. Na banzo yonso mampasi kaka. Kansi beto fwete kusa kivuvu nde na mfi ntangu kiese ta vutuka. Nde na mfi ntangu mambote ta vutuka. Beto fwete kukwamina, ye beto fwete kundima ya kieleka nde Nzambi ta kusambula, ye mpi Nzambi kele kusambula beto konso kilumbu. Mbandu yina Nzambi kele kusambula beto konso kilumbu, beto kele kumona yo na Nsangu ya Mbote ya bubu ya Santu Marko. Kristu ti balongoki na yandi mene kukwenda na nzo ya Petelo, ya Simon Pierre. Ko kuna bo mene kukuta bokilo ya Simon kele ti fièvre, kele kubela. Ye bo mene kusonga Yezu, Yezu mene kusimba yandi na diboko, ye mene kutelemisa yandi na mbeto ya vandaka: Telama, fièvre na nge mene kumana. Fièvre kumanaka. Ye na mfi ntangu, bokilo ya Petelo kuvutukaka na kisalu, na kulambila bo, na kukigila bo sosi ya kitoko, na kupesa bo kiese. Bampangi bakristu, bana batondama, bana ya Nzambi, tala nki mutindu na muntu kele kundima Kristu, yayi kele na kati na beto, kele kuvutula kiese, kele kuvutula mambote, kele kuvutula luzingu. Yo yina bo mene kunatila na nkokila na bantu mingi diaka ya kele kubela, Yezu mene kubelula bo. Yezu mene kusadisa bo. Yezu mene kuvutudila bo luzingu. Yo yina, Yezu mpila mene kumona bisalu mingi, yandi mene kubinga balongoki na yandi na kukwenda na kingenga, nde beto kusamba. Kansi balongoki vandaka ke zieta-zieta diaka. Yezu mene kukwenda yandi mosi na kingenga na kusamba. Balongoki ti bantu me bikala kwaku mpila bo mona succès ya Yezu Kristu, bantu yonso ke yandika kusosa yandi. Kansi Yezu vandaka na kingenga ke samba. Ya bo mene sosa-sosa yandi, Petelo mene kumona yandi ke tuba nde me: Sambu na nki nge me kwisa kubumbana kwaku? Bantu yonso kele kusosa nge. Konso muntu kele kusosa nge. Konso muntu kele kusosa Yezu Kristo. Konso muntu kele kusosa Yezu Kristo, sambu konso muntu kele kusosaka mambote na luzingu ya yandi. Yezu Kristo kele mambote, kele mambote ya kufwana, kele mambote ya mbalu mbalu. Konso muntu kele kusosa yandi. Mais nge kele kusosa yandi sambu na inki? Keti ya kieleka nge ta kundima na kubaka mampasi bonso Yezu Kristo na zulu ya kulunsi? Keti nge kele kundima ya kieleka nde nge ta kulanda Yezu na banzila yonso, yo vanda na mpasi, yo vanda na kiese, nge ta kwamina, nge ta kangama ti yandi? Bampangi batondama, beto kele kumona inki mutindu bakristu mingi kele kudienga na mbundu na ntangu ya mpasi. Ntete ntete maladi. Yandi ta kwenda na hôpital yai, bo mene kusansa yandi, maladi kele kumana ve, yandi yina mene kukwenda na binzambi nzambi. Yandi ta kukota na pasteur yai: oh, kwiza kwaku, beto ba miracle ke vanda mpila ve. Ya kwenda kuna, ya ke beluka ve, yandi me changer, yandi me kwenda. Kutambula, kutambula, bitambula tambula, bitambula tambula na kusosa Yezu, bitambula tambula na kusosa ba miracle, na kusosa mankumbwa. Yezu kele na ntima na nge. Yezu kele na ntima na nge. Mpangi na mono, kangula ntima na nge. Pesa yandi kisika ya kitoko. Pesa yandi kisika ya mpwena. Nge ta kubaka mankumbwa. Nge ta kuzwa miracle ya kitoko. Kangula ntima na nge. Kangula ya kieleka ntima na nge. Nge ta kuzwa mafwana. Tala mbandu ya Yobo, vandaka muntu ya Nzambi sambulaka ya kieleka. Bima yonso kumanaka yandi. Kansi yandi kulosaka lukwikilu ve. Yandi kulosaka kivuvu ve. Yandi kukwaminaka. Malongi ya bubu, mono kele kuvutukila yo. Beto fwete kuvanda bantu ya lukwikilu ye bantu ya kivuvu na kundima mampasi. Mampasi kele na kupela na nsi Kongo. Mampasi ya mpila na mpila. Bansusu mpi ke fwa na Kawulu, mabata ke fwa na Kawulu, bangombe ke kudifwila na ba Kawulu, bangulu, yina yonso bankikisa ke songa mampasi. Nge vandaka ti yo yonso, yo mene mana nge, kudienga na mbundu ve, sa kivuvu, nge ta kuzwa diaka mambote. Nge vandaka ti nzo, nzo mene kupia tiya, kudienga na mbundu ve, sa kivuvu, Nzambi ta kusambula nge. Nge vandaka ti bana, bankwa mavwanga ti minduki na bo mene kufwa bo, sa kivuvu, Nzambi ta kusambula. Nzambi ta kubikisa nge ve. Nzambi kele kubikisaka ve bana na yandi. Sa kivuvu, kwamina, sosa Yezu Kristu, sadila yandi, songa yandi makambu yonso nge kele ti yo mfunu, yandi ta kusambula nge. Sosa yandi ya kieleka na nsi ntima na nge. Sosa yandi ve kaka samu na miracle ve. Sosa yandi nde nge mene kundima yandi. Ya mpila nge kele kundima yandi, nge ta kuzwa mankumbwa. Yo yina Santu Polo na mukanda ya zole ya bubu kele kutuba: mono Santu Polo, mono kudikumisaka mpika na mpila nde nsangu ya mbote, bantu kundima yo na bisika yonso. Mono talaka ntete ve luzingu na mono. Mono kundimaka mampasi, mais kaka nde nsangu ya mbote, bantu kuzwa yo, bantu kuzingila yo, bo kundima ya kieleka Yezu Kristu. Yo yina, bampangi batondama, konso muntu kele mutubi ya Nzambi. Samu nge kele mukristu, nge kele nsadi ya Nzambi, nge kele longoki na yandi, nge mene kuzwa mission ya kieleka na kusadila yandi. Kwenda longa, vanda mpika ya nsangu ya mbote, vanda mpika ya masonga, vanda mpika ya kivuvu, vanda mpika ya makieleka, vanda mpika ya lukwikilu, na mpila nde Yezu Kristu kukota na ntima ya konso muntu, na mpila nde Yezu Kristu kusala mankumbwa na ntima ya konso muntu, na mpila nde beto kundima luzingu na beto, yo vanda na ntangu ya mpasi, yo vanda na ntangu ya kiese, Yezu Kristu ta kubikisa beto ve. Nzambi ya Nkwa ngolo yonso ta kubikisa beto ve, sambu yandi mene tindilaka beto ngulusi. Yezu Kristu kele na kati na beto, yandi kele kusala mankumbwa na luzingu ya konso muntu kele kukangula ntima na yandi, kele kundima nde Yezu Kristu kele ngulusi, Yezu Kristu kele mwana ya Nzambi, Yezu Kristu kele ndinga yayi kukumaka muntu, Yezu Kristu kele mwini na beto ya konso kilumbu, yandi ta kusadisa beto, yandi ta kutemuna baluzingu na beto yonso. Yo yina, bampangi bakristu, beno kukangula bantima na beno, mono kele kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi. Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ye Mpeve Santu. Amen.